Waama diggoona beetete shuchchetino, adde dabbechina'ot, and gooro beda Kafi Televizhinoche haanena'on yecha giddeton. Haanena'on giddeon attoshina tookki agemmo ta Saamu'eel Quccittaane. Haanena'o waanno beshemmona Deechi dubbiyo daqqi Shittiye xuggoocha uumiyoch shoodaammit gaannechina'ona kitaamitoch irtoo tune beyagit gommi qechiyona boono emiroon qoyito immitina'o gettitetem. Kottet gommi shuunoona uumiyoch gaannechina'ochi daachittinoch qoodiyech kuxina'ona tookki shuunemmo bi tunono dubbiye qeejjo archite Amaanu'eel Hayil Qannay tobete Miiret Maammi giddiemminem. Deechi dubbiyo Shittee xuggooch hin baajete naatoch gowe showoon eb kitaamete shiijjereno tunet gaannechino daamo birehem. Tunebaani boono daammi showoon hammi uumiyoch tuneba kitaamete beechino keyona gimoch gommi aallo ooge irtoo tuno gettetem. Eb irtoon biishoch timo tunem shuunoon gawaatoch shimitte nayina'on yechit Shitte investimente guuphom shigoona kocet nayina'om wodde woxxoon kichi gommi shuunoch boono gimon guuphi ibaarechino tunet doono Wondimmu Wodoyer biritonem. Guuphi ibaarechino kottet gommona dabbita gawaatiyem uumiye shuuraarina'o daachicho tuno hakkiimmoch ciinnim kuxo ubba qaawem ibaariyona degoon geddemmoch echitonem. Hin maabaron no echiton, maabaron no echaana hin gommi qaddoon shiichaano ibbaateto. Gommi qaddoon aabiche qaddebon, gommo allegeti abche no maashino no giijjiyemmo, no maabarochi beeta asheno, bulla ikke qaalo no ebisa shalligoon samamma itete. Samamma'i boono geta giishaane gijjoone no kichito. Traktero no kembedde gijjoone kichaanato. Kichaana gommo allochi traktero no ketamo amalle. Helikoptero toona, dirono toona, aroochan bi kinde gommo no biyammemmo. Shichiye, gommo kichichiye no geta, taatona no echeta, bi eretto qanna immono. Kiraye traktero bi immimono, aroon taatona echeye, gommo kichichiye taato wan giddiyehone, no moyana aana, aroon samamma aan, hin gommi kichoch no beddeto mone, gedoche aane. Xaa'ooch danet Deechi dubbien deqeejjechino doono Wondu Addem gaannechino boono daammi showoche ame gaacunona daniyan beechi macce irtoon biishoch boono kottit shuuno galleti moneetonem. Anaach no ciinna betoomon hini Shittiye xuggoch gidde'i boonoshi iche xaa'oon gommo yona boonoshi hereche terechon no ciinnemmona ogeto mo mirikki beto. No akkaabe maabereseboch wotta oget gaacon deebo mone bet oget shalligoona gibenoona. Taato kotit kaattona wotta toococh shaggi bete bet shalligo bete getone. Ebin ciinimmona taato ane amo quyehe, macco ane amo quyehe bet indinde moyina'on ciino qaawihe. Ikkinochena taato ane quye betoche ikko, bet shawon qanna'i qaatechina'och wey wofaashena'och beshiye hinno woraafe taatoche kotti'i daqdaqoona hanach maaco dane'i hiniyoche shuuno kottete. Eb kottet shuuno wotta daachecho bi shuunemmoch amo allo qaawihe bet moyina'on no ana ciino qaawihe. Ikkinochena macce ibaariyo oogete noon daamme geton. Wondi diirocha no asheno getti betoommon, akkabaabe diggittinon quyo gurmaasha ane, ogoogege asheno anen bi akkabaabon gaabchi bi gaxxiton bekkiyona hin waabet wofaasho keqqaallon bi shuunon bi shuunemmoch akkabaabe gaxxiton gaabchi ganabbayo qaawihe getone. Doono Wondu Addem kitaamitoch beshbeshe bekkebet diggittine irtoon biishoch dubbiye qeejjo beqqem kuxunon tookki shuunemmona ebommono qaawi maashine degena'on woshe shittiyoch beet gommon toococh koonjo gedi shuunemmone itonem. Diggittinoon qaawet kaattoona noochi quye heeno noochone. No maccoochi diggittinoon quyi'i keqqaallon bi gochemmoch, bi beeyemmoch, bi ibittinoon quye yaabittino noochone. Ebicho hinich quyanno beto. No pooliso hinich beto. Tunebaani ikke kaal bekkebet irteena'on aafchireshe gogere no biichemmo bet shalligena'on mayitto showane daamo qaawiyo. Wofaashena'on deggehon. Wofaasho taata allo daachecho toonone. Taato degga tabaache daachecho bi tunemmo. And boonoshich and beddaha gijje kiche toommoch boono beto. Bat gommi shuunona bat woddo kichi beetete. Desh boonoshichi ichet shawon dappiye shuuno woddet gijjo boonoshi quye beete. Aron shookki'i daacho shakkiyo hiniche kicho wodde gijjo boono showane woxxo qaabeto beete. Taate gibiro qoccitete. Boonoshichi diggittino quyona hini giit wofaashena'o daachecho tunemmoch no dubbiye daqqoona beet moyina'on amo dego hakkiyone. Aafcha boonoshin kuphiyo hakkiyone beetochena. No dubbiyoch and nooch beet traktero beete. Ebich noochi dego, wofaashena'on baat ciino baa tuniyaano, taato bi taatona, macco bi macce degona, biich beet maabiraw meseretona, bi degom gaata, wondi no getta bet qaatona, boonosho daachecho tune'i, boono goyon gabichi be hammete beti shalligoono ana bete. Ebich noochi dego kuxiyaache mo tunone bicha aggaaxamona, ubbe wofaashena'ona boono kerena ocharichiyo. Qoyton immit kitaamete beechino, gommo shuuniyona boono imiroon arichichi, gaannechino'ochi shuune daachitinoch qaammi degona iibaariyon geddemmina'o boono tunono biriitetem. Ebich gaannecho won ciinnimona, ogiya imirtone. Hini boono yammarit gommo noocho gaaccemmone, boonocho gaaccemmone. Aroche beshe inoche boonoshi goye booto bedda boono hammemmoch Yeri boonocho diggon hallena. No yo no waana beeti biibbiro gedire tookki quyere tookki degere nooch be no ikkona degire no getena boonoshi ono no degena. Boonoshi gommodesh hami toocire goye booto boono yechimmo beddaaha. No woxxaato beete, ta bee taanomo beete, no showo, no baraho, yawecho, kimecho nuwani, no beshere gashi no beetena, boono gochemmoch, gashi no beetena, boonoshi mullo maacona, boono ibere mullo boono shuunemmoch, tata bakkulona qaalo giyaabe, bunoona bungoona boonoshin degire, wota boonoshich beeti, dozero boon dey boono dozeron quyere, boono nedaajon quyere, aggabaabesh gommona quyere, gaacire, gaachere hoche, ciire wuxxeeto boono beddimmo bedda boono naabo beeye hone. Qidaam becha bita ciino goto. Alemo ne getone. Alemo, gisi naochi ay ogoto azanan dawita. Gommi shuune kotte shafrooch deechi dubbi endeqeejechino doono Wundu Addemi, taate endeceekkechino doono Asrat Addetin daakkam, shittiyo investimente guuphi naayina oona barbare macca kuxinoona dane qoodetetem. Doye xurittinoon xiishee qanna shaddoon deewo hakkim teknoloojina degeet doya dojjee shuunee hinnoon yaggooch shuuraare gimoon Kaf guude doye yaabo architeem. Yaabo Camara for Education getteet kocoona tookki 4,500y dambe doyechinaon kompiuteroona degeet harchiyoon imoch shuune kottoono malletetem. Harchiyo doyechinaochi shemmoona koore iqqoon diciimmotuno getteete noo shuunayo Fitsum Teshoomich daakko beete. Dech doye daqqinaoch beet nallefe doyechino boono eenomona boono ariya bede ariyon teknolojina degiyona imoch ebe moono shittotona genje goore ariyo boono danemoch tuniyo ooge degechotuno gaabbiyache. Tune baani no showee beet ikonome daqqo ubbin teknolojina degi i dojjo hakkimmo tune qayona deggech gorenaona ibaariyona shuuno qaawimmo tuno kaamona arche. Kaf guude doye yaabe wulleno doono Mulugeeta Mashash harche gooroch bo gettitomon. Xurech doyona xephoche shaddoon deewoch hakkimona kompiuterona degeet harchiyon Camara for Education getteet kocona ibaariyona Kaf guudoch danem 8 doye kexinaoche kaachet dojjechinaoch iche beeto tunon architone. Eb harchiyo dojjechinaochi doye gech wullenaochi iiqon uumimmi harchiyone getone. Batti bat dojjechinaoch kompiutere ariye iiqo uumitotuno qaawihe. Are looch doyechinaon boono dojji beet doye shaahon bi teknolojin degire abchi boono emme mogata gabini harchiyon daamini boono beeto getone. Bi practical hone, ምናልባትም boonoshi daami beeti harchiyo. Ebi afchomo tuniyam beetena. Kompiutero shuune be boono daami beet harchiyo tunet qoodoch. Desh boonosh kindimona, eb kochet kompiuterenaon, tatona gaache desh. Boono doyon teknolojina degere immeminaone beeti tepone beeto getone. Ebina indittinoona eb teknolojin shaadiyo hakkim dojjechon bechoona teknolojina degeet doyon imoch deggim harchechinaochi harcho ichon biritone. Ebi yaf beet irtoche kechina doye qijenao kaamona doya dojje shuunoche cheemmomon tuniyo qaawiye beeti timmono beet. Ebin gabona doye kexinaoch and computernao kojete taawo bi qelloona mashaamitona. Kuxinao, kaachetinao ne. Andin harchiyo icheto gub, hini af ikke kuxoch kote i computernaon ichi kote ba tuniyan beetena. Barbare irtona computernao duubemomon tuniya ba tuniyan beetena. Hini harchiyo ichetoye gub, computernao kojetoye gub, desh beet hin harchiyo daamit dojjechinao, doye kexoch beet, ichet dojjechinaoch gabini harchiyo immeminaon. Ubbe doyechinao harchiyo daameminaon. Ebe gub, hinich harcho daamit dojjechinao, desh beet 250ye dambe dojjechinao gaachemomoch ichem harcho beet yaguyhon. Ebino 4,500ye dambe doyechinao ebito teknolojina degitana doyon danemminaone, kaamona. Ebin showoch hechiyo qaawi, shuunoch hechiyo qaawi. Ebi yafichomon computero hammito, doyechinaochi doya dojje shuunoch tunon digeno hakkimmi doye kechi ashenaon qaawoch digeniyo qaaw beet qoodoch. Yaw, no beshiyemocho, ichet harchiyon doyecho gaachemomo tuniyo qaawi. Camara for Education Tophiyo getteets Project Operation Manager no doono Mikias Efrem Kaf Televizhinoona bo geddit yagona project indegabo doyechino shemmona koore iiqqoon qamini goore daggooch kopphiyooch hakkim harcho tunoon malletetone. Doono Mikias yeshona indegabo toocon bi danemmoch harchiyon qoodet kuxinao boono danet ariyona iiqqonon showoch kindiyona shuunona degeet shaddo boono bekkeemmona projekto kupphe qaxxireemmoch boono qoode heenon kechemmocho shalligichitune. No ibaatit qoodechino boono daneet ariyoon shuunoona bekkiyoona doyechina'och doye daache toommo shaddo deebemmoch boono qannono biriitete. Doyechina'ochi daachon diciyooch noochi doye hinnoono xiishimmana wodde iritechone getone. Doyechina'ochi shemme iiqqo, koore iiqqo, shaalle iiqqo oogetoommo iritetoommo beetona ebi iritoon kaamoona biishooch teknolojiin wonne dojjeya won teknoloji shaddoona gabini ariyoon bushena'o worgane be shuune beegibe boono ariyo daammemmoch bi gaaci be qoodooch harchiyo shiichano doyechina'o boono beqqemmo tuniton no beeggemmo. No giisheche goore daggooch wodde doyechina'o kooroon wochi hakka shemmoon hakka beeggeton hala be beshe dojjemmi dojjechon tune gaata aabchi eb teknolojiin andi doyesha firo gijibi dojjemmo gaata batti batti kompiutere chi ache qeppena ocha kotti maaci beet gaache teknolojiin beddaana no beegget mooyo ooge toommo ebiye aaf barbare hinnoona no ciinne taana and aafchi no dojjemmo gaata ooge mallon qachito butune odoochi ooge shaddoon no toommo deebite. And hinichi loochotta doyechina'ochi daacho hinarchiyo gubbe oogeto bi shaddeemmo tunoon muloona imiroonane. Alla bina shi wodde dojjechina'o gooroobe shiyaachete gooroobe daache boono shuuraare be hinnoon beddanno beeggeto. H I J K L M Andi goore showe taache shuuno maacena'on showe doonjittinoon xiishiye qanna heenechottinoon Catti dubbiye qeejjo archite. Dubbiye goyo kitaamite quyoona ibaariye shuune koore kexo guttinne guude showe taachoon beqqimmona digeneechiye xooboon geddite. Dubbiye taate dane mooshoche danetaanoch Tsiyoon Taaddele. Catti dubbiye inde qeejjechino doono Mebraato Mashashi biriitoommon ebiye aaf qoceechoona yamoona yechita ashena'och showee doono tunoon xiishiyooch ebiya woona ichebe yagoon malletetone. Doono Mebraato yeshiyoona guttinnoona andireet baalagere showee taacho diggittino quyeet genno achoo miixeet maccee kuxina'o showee doonitinoon gaache wuroon xiishiyooch biiheeno oogeto tunoon biriitone. Kafi guude goyo kitaamitee quye yaabee hillee wulleenoona Hallee kitaamite quyoona showee qeejje gatte wulleeno doono Tarrafe Wolde Gabri'eeli bo qoodoona eb showee taacho giibeet goorooch echittinooche xalleti hinnoona tuno qaawammo tunoon malletechi showee qeejje kaamittinoona moosho beeqqim kuxina'o gawaatoon toociim qoppechina'ochi qaawim degoon geddeemmocho echetone. Qaabi aabigim Itophiye maccina'ochi woraafe guye beere showee qeejjoona ubbe qoppechino showee taache guudoona qannissana doon giddiita iyaatiyo geetem. Xoobocha dubbiye inde qeejjechino doono Mebraato Mashashi, dubbiye Biltsiginne paarti koore kechi wulleeno doono Katama Keffiyaal indaakka bare dubbiye shuune yaabechina'ona federaalooche woraafooche guudoona dubbiye showee qoppechina'o goye qoppechina'ona moosho beeqqim kuxina'o dane qoodeexeete. Itophiye yeeyibo ekspo 2017 yeeyech industirich aagete gabiye yeshoon gamichoona aagete gabiye shafirooch boono qoodiyemmooch tuniyo hakkim mooshetoommooch iyaatiye gimtoommooch danehe. Qaabe raadiyoona televizhine kocooche danetaanoch Miret Maamme. Eb goorooch waama diggoona waatoyim wochoon beshiit industiri ministeerino doono Melaaku Allebel ihaatiyo ekspoorte gattoona bekkebeet iriteeno toommooch ihaatiyoona kaattoon danooch gaacci moone itone. Ihaatiyoona danem shalligeeno taato iritoon biishooch kaatto immimmo tunoon tiijjit ministeerino maanufakcheringe yeeyeeno showe maace beshe aagete gabiyooch giddiyooch koonjo geda shuunemmooch gaacci moone no itone. Maaykiro ikonomi wochitachoona buno maadinoona gaare gijje gatte toommooch araash mitte kisho ballooche daakkoon bekkiyoona ooge gaaco immi beete itone. Yeeye xurittino biqelloon hakkeet iiqqo tunoon tiijjit ministeerino Itophiya eksporto bi geddabeet yeeyena'oche maaco meem sheero kechitoona 83 yeeye shaahino bariyo hakkeeto tunoono malletetone. Ooge iiqqo beet aagete tiqqe gabiyena'on bariyoona, shago bi hakkeem maarena'on gaachchoona, eboshiicho xurittinoon quyeet meeti yeeyena'on bariyoona, ebamoono aagete tiqqe gabiyena'on beshe gimooch tollo tunebeet mooyinon taachooch gaacci mooshe toommooch koonjitone no itone. Giixoona qaxane yeshe ministere de'eetano doono Indaale Mekkonnen, Itophiya daqqena'ochi institutooche Doktor Meseret Beqqeli, Itophiya investimente komishinereno doono Zelleqe Temesgen indaakka qelli gaannechina'ona kereeno daneteete. Gujjeeraano Doktor Abiy Ahmed 2017 maare nati Tophiya yeeyibo aagete ekspo diiri qechiizno tunemmona. Ebiyo yangi xabesh yaayito 2017 maare natooch bedda yagiyemmo tuno no daneet qiho bekkiye. No niihena'ochommon kuphittinoona Tophiya gaacoon oogiyo ubbe aaboono shuunone itone gujje ministereeno Doktor Abiy Ahmed. 116ne Tophiya pooliso neexeet deci toociye shafiro taate shuune wulleena'ona ceekke xiibbena'o danetoocha baarete. Haano Faana Miidiye Korporeshinooche danetone, sheeqqo dabbiminoona giddemmone. Gujjeerasheno Doktor Abiy Ahmed shafirooch danoona bo beshiit wochoona ikke gooro 116 natoon bi neexo ketti taaciichemmo tunone ichi kuxiyaani riformoona gooroona mashaamit iiqqoon kuphiyo qaawimmo tunoon biriitone. Besheti natina'och showe daqqoona diggittine quye goorena'on kuphiyooch shuuneet shuunoona daachcho kobereeto tuneta andi goore aageto shaggiti daqqoona ishi ciinnimmona dabbimmooch kuphe shuuno gattowaane quye heetone. Diggittine goorena'o andi danebeet daachchoona emiroy besheta waammi goorooch iiqqe kuphiyoona boono qelloon diciyooch gogoona boono shuunemmooch shalligichitone. Showe gaachittinoon diggittinoona ikkittinoon kuphiye shuuno poolise eddechina'o waane quye heet gujjeerasheno Doktor Abiy Ahmed showaasho bi ikkittinoon kuphi dabbi gaata showe dicoon xiishiyo phuuqiyaani bero tunoon malletetone. Shiixechina'och qaato noon shacoona barbariyone iit Doktor Abiy noochi inde gabo wotta showaashittine qaatoon ariyo no diggittinoon quyo ikkittinoona kuphoona giye showena'ona tookki gogoona shuunoone getono daakkoona. Ebiye bare kaattoona waammoyna'och besheti no niihena'ochommon Tophiya ikkittinoona showaashittine niyoon ceecho ubbe aabe shuunoone getona eddechina'och wochoon beshiitone. Tophiya ikkittinoona dicoon qaawaane kuxina'o doyetoommona shacemmina'one getono gujjeeraasheno Doktor Abiy Ahimedi malletetone. Shuchcheti no ade dabbechina'o tanaachichinoo qanna haanena'o dambayto dabbitina'on shaayeete haanena'on giddiyoona tochina tookka yagitoota Saamu'el Qocittaane echeno ade qannaena'o dabbimmina'one gallaame goorotineba.